Aytma d istma, ɣinna ɣ aɣ d ttemnadm, ɣ udrar ula azaɣar, ar awen ttiniɣ azul fell-awen. Berrkat darnɣ tiklit yaḍni ɣ usays-nnun n tiram Ma ra necc ɣassad. Rad nsberrk in ca Allah aselmad-nnɣ, Ssi Lḥusin Lɛetmani, ra nẓer man anaw n tiremt aɣ d iḥiyl ɣassad. Ssi Lḥusin, merḥba bik darnɣ. Labas. Ṣṣaḥt, kulci bixir? Lḥemdullah. Ma rad aɣ tessnwit ɣassad in ca Allah? In ca Allah, ass-a ad nɛeddl snat lwaṣafat. Lwaṣfa tamezgarut, admer n ufullus s zzit argan, d asn neg cwi n l'avocat. Lwaṣfa tis snat, rognon uzger s la sauce champignon, d cwi lxuḍrt. Ra nessnu ɣassad lwaṣfa gis tili tadmert ufullus, tis snat ra gis neg tigẓelt ufunas. Rad aɣ tft lwaṣfa lli izwarn, lmaqadir-ns matn kullu gan. Ɣurnx admer ufullus, lwaṣfa ad tin sin midden. Neṣṣ l'avocat imqqurn, la sauce d asn neg zzit argan, la moutarde, d tamment, d lḥamḍ, ɛaṣir lḥamḍ. D lluz, la nqla-t, da t nẓḍ neṣṣ, neṣṣ da t najj. Décoration d asn neg maṭica, d la salade tazegzawt. Xtad lwaṣfa lli izwarn, ra nmmatti s tis snat. Tis snat ɣurnx rognon uzger, tagẓelt. Tigẓelt ufunas. Iyyeh. D asn neg les échalotes, lbṣla-yin tamẓẓyant. Aẓalim imẓẓin. Iyyeh. Lxuḍrt diks tiflflt tazegzawt, xizzu, d texsayt, d lleft. D asn neg lbṣel, la sauce diks la crème, basilic, ttuma, tisnt, d lbẓar, d wudi, d zzbda. La farine, da tt neg, da tt neg panq. Da t nbbi d ṭṭrufa mẓẓiyn. Cɛl lɛafit. Nbbi am cckel-ad amuha. Escalopes mẓẓinin. Tqriban admer diks 300 gram. Iɣ ur illi ufullus, nqdr neg la dinde? Ayyeh. Bibi. Qd tamllant s laẓil. Xas bibi la itiri cwi lɛeṭriya. Ar nn ntgga snat lmɛalq, snat tɣenjawin mqqurnin n zzit tarumit. Ict lmɛlqa imqqurn n wudi. Taɣenjawt mqqurn n tmudit. Ra tn najj ar cḥḥrn s imik. Ɣilad aklli tẓram, a imannayen, iguzman ufullus lli nbbi, nbbi-t nsdid, ar tn inn ntgga ɣ imik n zzit tarumit d tmudit, ra tn id nqlu. Ad cḥḥren s imik. Ca ur asn ngi lɛeṭriya, lianna la sauce la tchad. Diks tamment, diks zzit argan, diks. La sauce lli ra nsmun d la salade, ra gis tili tamment, ra gis yili wargan, ra gis tili la moutarde, d uẓemmay lḥamḍ. Lḥamḍ. Iɣ darun ur illa ufullus, ra tstɛmlm bibi ɣ lblaṣt-ns. Ɣir bibi ntta ar ittiri lɛeṭriya. As tgim matalan, iɣ darun labẓar, tisnt, tḥmira. Ar tn ntgllab f tsggiwin-ann yaḍni bac ad inwu. Admer ufullus la ittg dɣya. Afullus ur a bahra ittiri ad t nsmaṭl ɣ wammas n iggi lɛfit. Afullus. Afullus-nnɣ hat-id ɣilad inwa. Nssa-yas yan lkaɣḍ lli rad as issumm zzit-ann, tamudit lli gis illan. Ɣilad ra najj afullus, rad iqṭṭr, rad istti zzit-ns, ra nmmatti haqqan nɛdl la sauce lli ra dis nsmun. Kks snat lḥamḍ. La moutarde. Bac ad ak tfk talḥamḍt. Ak bbiɣ talḥamḍt, ad ak tt ẓẓmɣ, srs tɛdlt la sauce. Ad neg ɣir lmɛlqa imqqurn la moutarde. Nzayd. Taɣenjawt mqqurn la moutarde. Iyyeh. Nzayd tamment. Tiɣawsiwin lli fulkinin ɣ chef Lɛetmani, ar aɣ d ittawi les salades, ar disnt ismuna les sauces. Yaɛni kigan wanaw les sauces ad aɣ d ittawi lli bahra ifulkin, ttmunan d cclayḍ. Tqriban nẓma snat talḥamḍin. Ra tnti nzayd i la moutarde d zzit argan lli nn nga. Kubbi zzit matalan. Tgit tamment, tgit argan. Acku icki llun wargan d tamment mrwasn. Nttat la sauce wasa ca ur tẓẓay bzzaf, ca ur tcuz, la tgi-nn. Tamment nna ka darnɣ illan, tin rrbiɛ wala anna ula darnɣ illan. La tt nstɛmal ɣ les sauces. Lmuhim tila tafut, tamment tafut. Ɣilad la sauce nsujad-tt. Wasa ra nbbi l'avocat. Ci tani. Ɣwad ar t itti ktir. Ndrisi. Dik cafu lli sxt sihad. Wasa nbbi l'avocat d ufullus, ad t njmɛ, ad asn neg cwiya la sauce. Ɛad ad neg le dressage. Ar nttbbi l'avocat, was kad ra nsawl f wargan lli s akka nstɛdli. Aklli ssnn zzit argan, tga zzit lli bahra ifulkin, gis mnnawt lfawayd. Zzit argan ttyissan ɣ wammas udɣar n Sus Massa Derɛa, ar sis ittyissan. غيلاد تبارك الله تيلا التعاونيات اللي تكلفنت س واركان، ار ت عدالن، إيلا واركان لي يسلين، إيلا والي ور يسلين. والي يسلين نتا إيكا وين الماكلا، ار ت نشتا، اريكا تطفي بهرا، يفولكي إي تيرام، والي ور يسلين إيكا إي تجميل د وسفولكي. غير داغ لي س نيغ، لان التعاونيات اللي تعدالن les produits cosmétiques يفولكين. لان كيس تقريبا تقرعين مزين نغ تي مقورنين، المقادير نا كا تريت. وكان كويان يسن تعاونيات غير دايتي تبارك الله، ار سكارن اركان، ار سكارن تامنت، ار سكارن الزيت العود، الزيوت ياضنين. كل المواد الطبيعية ندير. نبي لافوكا، نبي أفولوس، امشكل هذاك كتنزل هذاك انت. لافوكا نبيت ف يكزمان كانين مجاهدين س يميك. أفولوس اللي نسنوا، اللي نصوتي غ الزيت د تموديت، حتى نتا نبيت. نزايد إي لافوكا وسا. را نزايد لافوكا د وفولوس. نسك نزض اللوز غ الماكينة. اللوز نسلقت غ وامان، نكس اس يفركين نس، نك تي غ الزيت، نقلات غ الزيت، غيكاد اللي تنام. غيلاد أزكن نس را تيد نزض غ واماس ن الميكسور، الماكينة. أزكن ان ياضني، را ت نج ا سيس نسكر تزيين. ديكوراسيون. شوية لاصوص. تسموم، تميم. إيه. هادي تسموم، تميم، كيس الحامض. إيه، السيم. ار نتزايد لاصوص. ار نسراي الخير ان باش أ أك يسوم لاصوص ان. هو أسد. غيلاد يكا الطبق اللي غ نقدم لاصالادنا. راه سميت السوق اللي بدا الشلايض نا دارون يلان، الشلايض ن تكمي. را تسوم غ الطبق نا غ تكيم لاصالاد، أشكو را يسكر الديكور يفولكين. مشكادا، مهم. غيلاد را نتفي لاصالاد غيد. غ واماس ن وقصري، مشكادا. ريحت واركان. ريحت واركان. أركان ريحة نس ور يلا الميتل نس. إيه. أركان نتا ار تباين ريحة نس، يغ سيس تسنويت نغد سيس تكيت كرا ن تغاوسا. ريحة نس تباين. الأحسن أركان أ ت نش طبيعي. مهم. باك لنس يدوم داكشي رفيع. أد ور ينو. إيه. مهم. ناسي شوية ن مطيشة سوريز. مطيشة سوريز نغد مطيشة مزين، إيه. را سيس نسكر تزيين. نحس، كيف يسموها، حس اللون. ديكوراسيون. ديما الوقت اللي غ نزرا مثلا اللون، دارنغ يان اللون يوراغ بهرا نغد يزكزاو، إيه، ار نتحاول أ ت نرز س كرا ن اللون ياضني. زود غواد غيلاد، نوسي أزكواغ د وسكان، غير حتى نتا را سيس نرز اللون. إيه. مهم. غيلاد ار ت نسفالكي غ يكي نس س المناصة ن اللوز اللي ياد ياكورن. را ت نفي غ يكي نس. لاصالاد نغ غيلاد ماني سيس نرا؟ سي ماني، الثلاجة ياك؟ إيه. أد تبرد. إيه. باش أ نماتي س الوصفة اليوم. نبي ترونشات تاع مغان. تيكزلت وفوناس غيكاد اللي تزرام إي مانين، ار ت نتبي ف يكزمان، ف الطرونشات نغد ليزيسكالوب لي تينين، سي العثماني. المقلة ما راد اس نك؟ الزيت، راد اس نك كاع. إيه، زيت. زيت تاروميت. إيه. الجهد ن يات تغنجاوت، سنات. إيه، سنات. صافي. سهلتي ديك الزيت تابلديت. نغد الزيت تابلديت. إيه. الزيت تابلديت، را سيس نسنو الخضرت. الخضرت. نيت را تك غارنيتور، را تك لاصوص. سين. مهم. صافي. زيت، ك سنات المعالق مقورنين. صافي. ار نتباني تيكزلت وفوناس اركيغ اس كولو نكا أكرن. إيه. حنا. صافي، نسوس اس كرا يزايد غاس. راد اس ناقصغ شوية. وكان كويان يسن أكرن ولا لاشابلير ار اس ت نتكا باش أد بهرا ور يسوم الزيت. إيه. تيكزلت تفولكي بهرا، تيكزلت وفوناس. إيه. ار د تاشكا حتى يغ ت نسنوا، نشرملت. را اس نك تشرمولا. العطرية. إيه، الحرور. ار د تاشكا تفولكي. إيه. غيلاد را نج تيكزلت اد وفوناس ارتيس. را نماتي نعدل لاصوص د لغارنيتور، الخضرت. غيكاد لي تزرام إي مانين، نختار يفيفل أرومي، نبيت ف الطروفا مزين. دارنغ تاخسايت لكورجيت، خيزو د تيركمين. نبيت الشكلات تقريبا كادان. نسنواتن إيميك غ واماس ن وامان د إيميك ن تيسنت. إيه. كراض اد، يفيفل اد لا، ور ا ت نسنوا غ وامان ولا والو. وامان د la glace كا يامزن اللون، تسمى نغيا، ولا بدا خصك Ha xtad lfikra ifulkin. Luqt lliɣ tn nsnwa ɣ waman d tisnt, nkks-tn-id, a tn nsak ɣ waman n rubina, fasn imikk n waman brrdnin, bac ad ɣaman umẓn, ad ur ḍrn. Iya. Samḥi. Nzid cwiya n zzit. Zzit tarumit lli s nsnwa ɣ umzwaru. Taqriban mckan zzit. Nzid mɛlqa mqqurn. Sa nbbi bṣel. Kan ad yili la sauce. Rad tasit taẓalimt mẓẓin, ra stt nqssis. Nbbi la mẓẓi, en petits dés. Ccekl ad a Muḥa. Mɛlqa mqqurn n wudi. Samḥini. Taɣenjawt meqqren n tmudit. Ṣafi, yuda. Baraka. Taẓalimt n l'échalote, ar tt-in ntzayad zzit lɛud lli nn nga, d imikk n tmudit, taɣenjawt meqqren n tmudit. Nzid ttuma. Wa nti nsabad zzit. Di imẓẓi, sidi. Ad nqessis taqriban sin lefṣuṣ n tiskert, neɣ d kraḍ. Iya. Ɛla ḥsab ddawq. Iya. Tiskert nttat ar d-ttacka d zzit lɛud. Is nni ɛeddi ccrmula, les marinades, les sauces. Ttuma ra tẓil, dig-s lfawaid bzzaf. Tnfeɛ bahra. Iya. Darnɣ ɣid aẓalim imẓẓin. Iya. Akka d tẓram imannayen. Tiẓalimin mẓẓin ar nzzant. Nsnwa-tn ɣ waman d mit, a si Lɛtmani? Nsnwa-tn ɣ waman d lxel d tisnt. Aẓalim ad mẓẓin, ur a t nstɛmal ɣikan, ar t-nsnwa ɣ waman d imikk n lxel, tisnt. Aẓalim mẓẓin. Nssn mas d lxuḍrt mẓẓin, zud matalan maṭica mẓẓin, aẓalim mẓẓin, dima ar tati lfaytt-ns tin ɣwad meqqurn. Matalan maṭica mẓẓin, tuti lfaytt-ns tin maṭica meqqurn. Iya. Tigẓẓal taqriban qerrbent ad nwunt. Ad ten-nrar dad. Ad ten-nrdaɛad s zzit. Wajad s zzit. Aẓalim, tiskert ar tceḥḥarn. Tisnt d lbẓar, lbazilik, tn najj ar amggaru. Nzayd imikk n tisnt. Da ixṣṣa a nskr lḥsab-nneɣ mas d lxuḍrt ann darnɣ illan, tirkmin, xizzu, taxsayt, lkurjit, hatin nssnwa-tt s tisnt ɣ waman. Ixṣṣa ad namẓ ttawazun ad ur nessismum la sauce-nneɣ. Nzayd nn imikk n lbẓar. Les échalotes. Nga les échalotes, les échalotes nɣd aẓalim mẓẓin. F nkkni nftu ɛla ḥsab lqdr n midden lli darnɣ illan. Wac klli nga taqriban, nkkni nskr lwaṣafat n sin midden. Nzid wasa lxḍrt. Ra nn nzayd lxḍrt. Ukan lxḍrt, klli s awn nniɣ, ixṣṣa a tt nbbi ɣir lqdd. Xizzu ula tirkmin ula lkurjit ula ḥtta ififl, ixṣṣa a tt nbbi ɣir lqdd. Nzid la crème. Taqriban kas mqqurn. Lkas mqqurn la crème fraîche. Nkks-as zɣ lɛafit, tbark Llah. Ɣir mn zzit. Ssxsi-tt. Najj la sauce a tẓẓay cwiya, mn bɛd nzayd lbazilik. Ra nn ntzayad lḥbaq lli nbbi f igzman mẓẓin. Imma ra nsnwa la sauce ar kiɣ txtr, ar kiɣ tẓẓay s imikk. La crème n lkuzina lli tiri ad ibik cwiya ka ad tẓẓay. Ra s nqqel, la walu. Nnas qmi, ixṣṣa-as lɛafit cwiya. Huwa dɣra. Iya. Tigẓẓal mya. Nkks lɛafit, ssxsi. Srs les rognons, a Muḥa. Hiya lxḍra tqrmc. Cwiya la sauce. Rah tqddmt n ṭṭbaq, rah gis ɣ la salade, ra daɣ tt-id nsmun ɣ la sauce. Iya. Nzid cwiya la sauce i claḍa. Ṣafi. Ṣafi. Lwaṣafat-nneɣ ha tnti ujadnt. Bṣḥtk. Tiram iẓiln ifulkin. Barak Llahu fik. Ɣ la salade ula ɣ ammas n tigẓẓal ufunas lli tɛdlt s ammas n la sauce d la garniture ɣ lxḍrt. Bṣaḥtk a chef, akbar asn imir. Barak Llahu fik. Ra k ajjɣ ar lḥalqa anda ncallah. Ncallah. Ljadid. Ncallah. Istma d aytma, lḥalqa n ɣassad nhiya-t, darnɣ snat lwaṣafat aklli tẓram, darnɣ tadmrt ufullus nskr sis la salade s zzit argan d lluz, ili darnɣ tigẓẓal ufunas lli nɛdl s la garniture d la sauce lxḍrt. Tẓram kullci taɣarast aklli s nskr. Wanna iran a isaqsa ɣ kra n tɣawsa nɣd darun kra n tannayt, l'email hati tannim ɣila dom yazarnun, maranchghassad@snrt.ma. Ra kʷn ajjɣ ar lḥalqa nn d-yuckan, iɣ t inna Rbbi. Tanmmirt.